Voilà, musiɓɓe, assalamu alaikum. Merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde. Ça parle de nous, Mariam Touré Mbete pour les intimes. Une organisation pas comme les autres. Partout où vous passez, c'est, ça parle de nous. Mariam Touré, Assistance Humanitaire d'Urgence. Si vous partez sur TikTok, vous partez sur Facebook, ça parle de nous, voilà. Partout où vous passez, c'est Mariam Touré, Mariam Touré. Waouh. Et puis, vous faites la promotion de Mariam sans se rendre compte. Vous faites la publicité de la personne de Mariam sans se rendre compte. De passage, je vous fais, je vous donne, je vous fais des bijoux. Je vous embrasse partout et je vous considère. Parce que c'est normal aussi de, même si on sent que nous avons des ennemis, je pense que c'est normal de flatter aussi nos ennemis. Parce que les ennemis aussi contribuent autrement. Donc, continuez à faire la publicité pour l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Qu'Allah vous donne la chance de changer positivement, c'est très important. 400 personnes déjà en ligne, c'est ce qui parle, c'est ce que je disais tout à l'heure. Quand ça parle de Mariam Touré, Assistance Humanitaire d'Urgence, c'est le monde qui se remue, quoi. Donc, ça me dit un peu que oui, c'est important. Donc, bijoux, félicitations à tout le monde. 500 personnes déjà en ligne, je vois 600 en ligne. Ça fait plaisir, hein, de voir toutes ces personnes connectées. Il est déjà 23 heures passées de 35 minutes. Et alors, merci à nos millions de partenaires, merci à tout le monde. 600 personnes en ligne, assalamu alaikum, je vous considère, 614 personnes en ligne. Miɗo weltani on moƴƴa, miɗo salmini on, miɗo jarni on kadi muraadu moƴƴuru. Hara musiɓɓe no gasa hara o yimbo ɗo image miɗo addana oɗo ko jiwniɗe. Haray ko adi adi kon taw kun jiwun wonɗo ka image ɗo. Mawɓe makko addanɓe lan image on, ton sikku ko salaare hari mi noddita on. Appel ji ɗin no ɗuuɗi, walliteteɓɓe no ɗuuɗi. En toute sincérité, numéro moɗon on majjitorike lan. Mbeɗan tori yo nodditan, parce que ko jiwun, oɗo ko urgence mo lanal, parce que ko jiwun. Les enfants, il faut vraiment prioriser les enfants. Donc, naye ɓen e bobo ɓen, on les priorise, hein, franchement. Surtout situation o bobo ɗo, si ɓe jenti lan, haray ɓe wawi ɗaɓɓugol numéro an on, ɓe nodda mi rapidement, mi wawa faltonide, parce que ɗon andi domaine hiɗen mari mission watte ɗo Conakry, ɓay ɗon andi hiɗen mari nawnuɓe molanaɓe ka meɗen Conakry. Haray andintingol julɓe Allah ɓen fow, Assistance Humanitaire d'Urgence, ko mojobere on tini dakinde ka meɗen Mamou, mais wonde gollande aduna Allah on fow. Wona Mamou, wona Mariam tun, wona, pardon, wona Mamou tun, wona Labé tun, wona Kankan tun. En fait, c'est pour toute la Guinée, en toute sincérité, je vous dis grand merci de l'attention que vous nous accordez à tout moment. Alors, ko andintingol on musiɓɓe, haray hiɗen maapi non hande kadi ko fota wona e seeɗa. On accane lan hakke mi nodda ɗo ka ɓoggol haray nawnuɓe meɗen ɓen, wonuɓe ɓen ka meɗen haray Fria. Hiɗon andi haray en addi ɓe ka meɗen Conakry. Ko hanuno ko wani haray ɓe hospitalisé ka meɗen ka hôpital. Mais ko waɗi non haɗi ɓe hospitalisé ha joni ka laptan. E semaine be non, ñande be semaine non ɓe yahay ka laptan balɗe ɗiɗi han balɗe tati. Ko hari ɓe hospitalisé ko adi adi kon. Haray ko anndintingol julɓe Allah ɓen, haray taw haray service mo ɓe duwa hospitalisé de on ɗon, ɗum ka chirurgie plastique, haray on ɗon service ɗum heewi, service on ala place buy ka meɗen Donka. Haray c'est la première des choses, c'est-à-dire service on no heewi, place ala ton ɗe ko ɓe hospitalisé ɓe, sina ñande ɓe ƴettata ɓe nden, ñande ɓe weeta e nden ɓe yaaka bloc, ko nden ñande ɓe haani ƴettugol danki ka service ton de. Parce que nawnuɓe ɓen no ɗuuɗi ka service ton. Ɗum ko goo. Ɗimmel ngel musiɓɓe e jamaaji buy no landaade, notamment ko haɗi men ɓe yaali mawɓe gila men holli mawɓe. Haray ko annitingol o mawɓe ɓe Fria e ɓe sonji moƴƴa, nawnaare no tiiɗude moƴƴa. Mais inne kadi alhamdulillahi ɓay ɓe wooda jusqu'à présent. Haray noon ko annitingol julɓe ɓen so yimɓe waɗi émission e 23 heures 0 heure, haray ɓay meɗen hatonjini e ballal ngal. Ballal ko honɗum? Meɗen hatonjini e hokkorayɓe men ƴiiƴan. E 1000 personnes no ɗo ka ɓoggol, okkuɗe meɗen no fof mon poche ƴiiƴan gooto, hara meɗen hatonjini e mum. On tini kañum baabiraaɓe meɗen ɓen ɓe Friyaɓe, hannde noon hiɓe sonji, parce que jamaaji ɗi wonduɓe ɓen e maɓɓe ni ko ɓen acci ɓe ɗon Conakry, hara meɗen kippi ɓe kadi moƴƴa, kono ɓe holli men hannde ko gilɗi woni ko ɓe yaltini ka hoore baabiraaɓe meɗen ɓen. Haray ɓe nawnini hannde hiɓe wullude moƴƴa, en nodda e jooni haray wonɗo takko maɓɓe on, ɓe holla en ko fewndi ton, si baabiraaɓe ɓen no waɗde ɗon ñan hito, en waaway haray humpondirɓe ko groupe B, ko B plus, mi sikki ɓe, ko B plus tan tan ni woni ko ɓe jogiti. Haray non kala groupe mo marɗon, si tawi woni tun cellal ngal no e moɗon, hiɗen hatonjini e mun, si on okki men ƴiiƴan ɗan, men waaway changegol ɗan ka groupe, e ka banque sanguine maɓɓe, donc ka ton ɗe. Ko woni haray jusqu'à présent min heɓaali ko okki men ƴiiƴan, ko poche ɗiɗi ƴiiƴan min mari, c'est-à-dire quatre donateurs min heɓi. Haray non hiɗen hatonjini e quatre poches ƴiiƴan, parce que ko poche ɗiɗi ƴiiƴan ɓe hatonjini e mun, kono hande ɓe ɓeydi poche ɗiɗi kadi, parce que on tini semaine a feƴƴunooɗo ɓe duwano opérude kañum baabiraaɓe meɗen ɓen Fria. Ko haɗi ɓe opéra ɓe, wona salaade dey, médecin ɓe faame. Il faut ko min explique na on falto ɗon. Haray ko fii, c'est-à-dire taux maɓɓe on no fanɗi. Ɓe jonno ɓe produit ji, e ɓe jonno ɓe produit ji, pardon, un sept, oui, ba, au plus, ok. Si c'est nécessaire, je suis disponible. Oui, oui, vous avez déjà le numéro. Onon faalaaɓe ɓe la noddugol ɓen ɗon, nodde la, ngaccano la message, ara janngo en fotta e Donka. Hande la Mamou, mais Inch'Allah, demain matin, va me trouver à Donka, Inch'Allah. Parce qu'il y a beaucoup de patients, il faut qu'on se déplace, may ndaaren, jonniren juuɗe, ndaaren ko honno julɓe ɓe wallita en. E wona haala kan jokkuɗen, ko golleji ɗin jokkuɗen. Hande kala nawnuɗo mo ñawnduɗen, Allah waɗa e barki e men. Enen wona en yennayɓe, wona en kongayɓe, wona en ɓe Allah itti barki e mum, ko ɓe Allah waɗi barki e mum. Donc, haray hande hiɗen accitude golleji meɗen ni fow, kippen nawnuɓe ɓen ɓe Allah, ɓe honno ɓe heɓanta ɓen hoore mum feere ñawndagol, haray hiɗen kippi ɓe no yo Allah okku en baraji ɗin, yo Allah ɓeydu julɓe e cellal e meɗen musiɓɓe. Haray ko annitingol en fii ɓen ɗon baabiraaɓe meɗen ɓe Fria, ko taux maɓɓe on fanɗi, si taux on no fanɗi, ɓe waawata naadude ɓe ka bloc fii opérugol ɓe. Semaine passée, surpassée, hara ɓe mari 7, ko 7 grammes ɓe marno. On semaine ɗo, mi yi'ay nadugol ɓe ka bloc, tawi c'était pas possible. Parce que tawi jippiri kadi ari à 6. Donc, ɗon kadi ɓe waɗi ɓe traitement. Hande ko janngo lundi, mi wata présentoraade maɓɓe ka laptan. Très bien, Monsieur Balde Younoussa. Ablaye, vas-y sur les commentaires. Tu m'envoies les numéros. Monsieur Balde, répétez le numéro, parce que numéro on ƴawa e jooni, hara mi yaali numéro. Le 620 19 64 57. Faalaaɓe men okkude ƴiiƴam men fow, hara meɗen tori yon ballal, yo wallito en, on va sauver les gens là. E Younoussa, monsieur Younoussa ne. Monsieur Younoussa. Haray yimɓe ɗiɗo ko poche gooto ƴiiƴam okkata. Yimɓe ɗiɗo ko poche gooto ƴiiƴam okkata. Haray non kadi mi holli on o photo mo min présente ka mboɗo ɗo. Lantori mawɓe oɗo kadi yo noddar rapidement. On va essayer de se donner les mains, voir qu'est-ce qu'il faut faire pour aider cette petite fille. Haray woɓɓe no ka ɓoggol fen o saayi ɗo. O yaafoto ko mi yendike déjà. Haray wonɓe ɓen takko kañum e baabiraaɓe meɗen ɓe Friyaɓe. Haray e waaway humpodirde maɓɓe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na laato le numéro là. Alhamdulillah, yo Allah toon. S'il le faut, tu m'envoies le numéro par message. Jam tun, no hay fii? Ah, yettude Allah. Tantuki yawan Allah. Mam Dalen no, c'est notre numéro 610 94, écrit 610 94 99 85. E ko honno woni moɓɓe? Ah, hiɓe jam ɓay tagaaɗo si a nawne, ɗon tigi no e jam sono kala, kono ɓayɗa tigi tigi on depuis seeduɗe. Alaa, hiɓe wulla ɗum, bimbi alaa, kiikiiɗe alaa. Bara eɗen anndi ñande seeduɗen nden ko nden ñande haray 622 aussi, vas-y, 622 07, ok, 70, pardon. Haray ko ñande seeduɗen nden ko nden ñande ɗon anndi men heɓuno faatunde moɓɓe gol ɓe naɓuno ñawndugol ka meɗen ton ɗe wonno ko feƴƴini, hari miɗen artidi fure on ka meɗen, kono ko 623 aussi 75 38 06. Voilà, donc haray ɓe feƴƴino, meɗen artiri fure o ngaaɗe. Donc, meɗen kippi kadi haray golleeji ga ko janngo men wata yiltagol Conakry. Kono haray représentant ɓe men on ton fayntin. Ko ɓay haray docteur ɓe fayntin e ɓoral programme ngol fii ka opération maɓɓe on. Ko ɗum hari ɓe naata ka bloc ɗum fow. Ko watti e muɗum kadi haray ɗon anndi en fow ɓe ko tawno men woni ko feƴƴi kon ton ɗe. Ko to maɓɓe woni ko jippi. Donc, sino jippi ƴiiƴan alaa, ɓe waata opérude ɓe. Donc, na salaire, au fait. Laissez-moi bloquer le monsieur là. Bien. Ok. Mariam Touré, haray meɗen tori on toujours balla. Kono woni déjà ballal ngal ɗo, eɗen taƴini tuma e jooni opération maɓɓe woni ko yoɓa. Ɗo haray hannde kadi ballal ngal toroɗen julɓe Alla ɓen ko ɓe wallu e meɗen kippi fii mum. Ko enen woni yahde ka laptaan, na menen tun woni yahdude e maɓɓe, ko enen woni yahde ka laptaan. Haray ko ɓaawo docteur ɓe waaweten e wonugol. Sonjaa ko ɓe sonjii kon, hay ɗo jooni mi noddii docteur ko woni numéro maɓɓe on, haray alaa feƴƴude. Mais janngo bimbi mi fotte kadi ka laptaan. En ndaaren si tawi woni taux maɓɓe o woni normal, anndi yo semaine no ɓe waaway opérude ɓe. Kono en waawataa na enen imposande, ko kamɓe waawata en ndaarude e taux maɓɓe, ndaara surtout e, voilà, physique maɓɓe, en annda est-ce que réellement ɓe waaway naade ɓe ka bloc. Si tawi woni ɓe naatata ɓe ka bloc, si tawi ɓe tenata, ɓe waawata naadugol ɓe. Haray muuseni ko ɓe wondi kon ko ɗum ɗo ɓe waawata ŋaññaade, no ɓuri ko ɓe natta ɓe ko nga bloc, haray ɓe waawata terugol, c'est pas possible. Donc ça dépend pas de nous. Enen ko waawɗen ko ñen yoɓi mbuuɗi traitement maɓɓe on. Donc ko hedditi ko, ça revient au médecin vraiment de faire la faisabilité des choses, quoi. Ngo sa nen yande o yino ko mi sakkiti ko yewtugol ɗon, e hamɓe ini jooni e yiltude ka labo, nder ka 622 56 90 85. Donc, ɗo ni meɗen wadde émission fii ndaarugol si min heɓay kadi ko ɓettana men ƴiiƴan ɗan. Parce que onon ñannari ɓe ɗi ko poche ɗiɗi ƴiiƴan. Ko sakkiti ɓe yaade ɓay taux maɓɓe on jippike 6, ɓen jooni waɗa e poche nayi ƴiiƴan. Jooni en heɓi poche ɗiɗi ƴiiƴan, ɗum ɗon woni disponible. Ɗum ɗon déjà no ka banque ton ko Donka ton ɗe. Jooni ɗen faala kadi ɗo poche nayi, poche ɗiɗi ƴiiƴan watto ɗum ɗon. On poche ɗiɗi ƴiiƴan, parce que poche gooto ƴiiƴan ko yimɓe ɗiɗo addata. Donc, hiɗen faala poche ɗiɗi ƴiiƴan. Donc, il faut quatre donateurs. Na, circa 620 28 99 00. Mi torike on non mi jeeji on, onon ɓe fotuɓe men ɗo fof fii ƴiiƴan na wonɓe accude numéroji mon ɗin. Ko fii Alla e Nulaaɗo, si on accii numéroji ɗin, men noddi on janngo bimbi, fii Alla waawi présentade, donc a wallon men fii ƴiiƴan ɗan. Parce que meɗen mari nawnuɓe moƴƴa, mais si ƴiiƴan alaa, ɓe waawata opéreede. Haray c'est vraiment risque, ɓe jaɓata, les médecins ne peuvent même pas faire. Wona si en ndaari ɓe ndenndira e meɗen bulbuluɓe ɗo, e ɓee ɗo kamɓe, opération maɓɓe on tun, opération maɓɓe on tun, kamɓe tun, men ndenndira meɗen, ɓe docteur ɓe inni men, il faut 10 poches de sang. Ɗum ko donateur ɓe 20. Yimɓe 20 waawata okkude ƴiiƴan, fii ɓen ndenndira e meɗen. Ɓen non kadi si ƴiiƴan ɗan, parce que examen ji maɓɓe ɗin, alhamdulillah, ɓe yummiraaɓe ɗon, ɓe ɓe Kindiya, beru examen ji waɗaaɗi ɗin fow, Alla walli ɓe mara problème cardiaque, ɓe mara diabète, tension, huunde, c'est-à-dire, nawnaare huunde ɓe mara, sina on e éléphant, C'est éléphantiasis, hein, c'est ça, ok. L'éléphantiasis. Voilà. Et donc, anani woko 79, pas 99. Tu as rectifié? Ah. Donc, haray ko non woniri ko yo ŋañño ɗon ɗe, janngo si Alla muuyi mayin ka labtaango, torotoɗen Alla, je suis disponible pour la donation, il n'y a pas de problème. Donc, haray ko non woniri, 1000 personnes ɗo ka ɓoggol ɗo, donnons-nous les mains, on va soigner nos patients. E kala mo Alla waɗi barki e mum, ko e wallinir ñawnde e nawnuɓe men ɓen, e hara en tewtaaki ko yimɓe haalata, e tewtoɗen tun, enen hiɗen anndi ko Alla watta barki e goɗɗo. Si Alla waɗi barki e goɗɗo, feere o alaa on tigi jalbay. Goɗɗo hiɗi añi, si Alla waɗi barki e ma, a yaara e yeeso. Do mene meɗen gondiri, mene meɗen anndi Alla ko Ar-Rahman. Mene meɗen anndi Alla ko waawi ɗum, donc mene meɗen anndi men fawaaki e goɗɗo, sakko ɓe ñinna si goɗɗo daranaaki ɓe, men wonay ni ma men wonay ni. Donc, haray kala groupe sanguin mo marɗon, meɗen hatongini e mum, parce que wonaa nawnuɗo gooto marɗen. Fii ɓe malade men, ɓe ɓe Friya, hiɗen hatongini e poche nayi ƴiiƴan, en heɓi poche ɗiɗi ƴiiƴan. Donc, janngo bimbi meɗen fadi on fii Alla, alhamdulillah, batti waɗɗen émission on, en heɓi ɗo donateur ɓe jelo ɗon. Six donateurs. Cela veut dire ɗe mari trois poches ƴiiƴan ɗon. Ça, c'est à Donka. Trois poches ƴiiƴan. Ɗum ɗon, donc, si ɓen ɗon fof respecti yawgol ngol, haray ƴiiƴan ɗan timmi fii opération mawɓe meɗen ɓen ɓe ɓe Friya, ɓe hoore mum nden ñaami. Hannde non hiɓe nawnti moƴƴa non, hannde e wii gorko on ɗoo de, hay gilɗi ɓe itti ka hoore maɓɓe hannde. E ene o nettoyé kadi hoore nden hannde ne. A sono kala men nettoyé, parce que si men nettoyé ala men wata won ko ko suudu ga fayda ɓe mi wonduno ko suudu ga fof dogi lan. Ko min e pay kon ayna e kon ɓe o tanko toɗɗo ɓe on e min. Menen tu woni ko suudu ga ɓe mi lowdi ga ɓe ɓe dogi suudu ɗum quoi. Hey. Miɗo faala si tawi woni moyen mum heɓoto, hara docteur ɓe ɓen wallinay ɓe ton, nettoyana ɓe haa sa ƴiiƴan ɗan si tawi woni ɗan manki tout ton haa ɗan watto. Kono anndi teno ndu ngonɗen e haalde ɗon, enen wona enen fof on dogude ka laptaan. Miɗa anndi, miɗa anndi. Mi woola, mi woolante woni fii ko en woolan docteur ɓe, ɓen fii wala o Eyi, kono en haalanii docteur ɓe, ɓe onon tiiɗo nganndi e yewtidi e coordinateur laptaano, coordinateur hospi on. En yewtidi e maɓɓe, alaa tuguduuji ko e waɗaali. En waɗi en fof, meɗen en ndaari service kidi fof, tout est occupé, en fait. Lit disponible alaa. O yii, si lit disponible no woodi, ɓen inni jooni, men haalana e jamaaji ɗin, hara en waawa yoɓude o procédure ɗo fof, fii ɓe hospitalisé, haa no ɓe ƴettira ɓe ñande wiyetee bloc on. C'est là aussi le problème. Jooni on, on tan on tigi en ɗaɓɓi, alaa ko kitaaka, impossible. En waɗi noon, combien de temps yiɗe batare? C'est pas, ɓen ɓe ƴetti ɓe o, ñande wiyetee nden ɓe opéré, ɓe yahata ɓe prépara ɓe, fii ɓe ndaara ɓe ka bloc. Nano ɓe holli en. Anndi service on ɗon, ko sumɓe ɓen ɓuri e makko. Donc service on fof no heewi. E wallinaali ɓe, na clinique wallinde ɓe ko ka nder hôpital ton e ɓe haani waalagol. O yii. Jooni, toute façon, jippinen barki e golleeji ko jokkuɗen kon. Haray janngo, si Alla muuyii, en tinde kadi ka laptaan, hollen ɓe fayntin nawnaare mawɓe. En toroɗen tun Alla, Alla taw taux maɓɓe on timmi, hara taux maɓɓe on ƴawi, hara jippaaki, si jippike ɓe waatan hara ɓe ka bloc. Parce que haray risque on no ɗuuɗi. Amiina ya Rabbi. Ayi. Naam. Haray risque on no ɗuuɗi moƴƴa. Oui. Donc haray moɓɓen no ɗon, ɓe waaway haalde ka ɓe wullude. Ni ko jooni ɓe findini ɓe, ɓe yari, kono alaa ni ɓe walti. Ɓe waaway haalde ɗo. Allo. Assalamu alaikum. Ala Mariama Touré. On e jam? Jaraama, waɗaɗo barki. No hay fii? Ko yettoore Allah, ko juuli Allah woni. Yo Allah ɓeydu aafiya on naani. Allahumma amiina. Hara men hewti bimbi si Allah mo wuyina. Yo Allah newnu. Muññe dogu baaba, muññe dogu naani. Awa, awa. Yo Allah ɓeydu cellal ngal. Allah waɗu barke ma. Allah yaafo, wata foole. Allahumma amiin. Hay si o wullaali, yo Allah ɓeydu barke, yo Allah ɓeyda en fof meɗen du'a e barke, surtout e cellal ngal e balɗe ɗen naani. Haray ɗon anndi en heɓuno poche. Yimɓe ɗiɗo okkuno en, yimɓe nayo okkuno en ƴiiƴan Conakry. E haray ɗum ɗo woni disponible poche ɗiɗi on. Anndi kono docteur ɓe ñinni ɓe waatan adde on ka bloc. Ɗon anndi tomo ngon no fanɗi. On tii ɗon anndi ɗum ɗon. Donc jooni noon ɓe inni ko men ɓeydu kadi ƴiiƴan ɗan. Donc haray jemma ɗo mi waɗi émission on ɗo ni. Haray woɓɓe présenté, woɓɓe okkora en ƴiiƴan bimbi. Donc haray si men fotti ka laptaan ɓe okkori en ƴiiƴan, haray ƴiiƴan ko ɓe lanndi en kon fii moɗon haray woni ko timmi. Donc, tawa ɓeɗo fof si respecti dogi bimbi walli en sauvi on, haray ɗum ɗo en présenté docteur ɓe, ɓe holle ɓe ƴiiƴan ɗan fof woni ko timmi. Janngo si yehi e watti examen ji ɗin ka labo ɓe inni to mon on no ƴawi, ɓe waaway nadde on ka bloc haray semaine on ɗo, inchallah, ɓe waaway opérude on naani. Ko ɗum docteur jo wonno ko holli en, haray toroɗen Allah, Allah taw haray ƴiiƴan mon ɗan perdaali, haray plutôt ɗan ƴaw. Si tawi ɗon woni ɗum ɗon, ɓe holli wonde ma si to on ko normal, on naatay ka bloc, kono si anesthésie ɓe ɓen aray tigi tigi on, ça dépend en tout cas e résultat examen ɗi watten ɗin bimbi kadi. Awa, Touré. Awa. Allah waɗu barke ma, Allah yaafo, wata foole. Amin. Yo Allah ɓeydu hijaabo. Amin na. Allah ta gaño waawe. Amin, amin. En weltike, albarka, albarka. Awa, fanke, fanke naani. Yo Allah jaɓi. Fanke. Ye hande ɗo Moussa ne. Hiɗa lan. Tuma hiɗa lan bimbi o andas ay ko ɓurti wallay ko muusi. Ye. Tuma yiɗa lan bimbi o anday itay lan muuseede e sina alaa lan muuseede. O yo nene. Ko Allah. Foppu yani muññe, muññe dogu baaba nani. Ina muññe Touré. Muññe. Ce. Toute sa tête. Alay ko yaali ko anndata, mi wowli jooni, aray ko hiingo. Kono so yiidi bimbi a ndaari. Annday so tawi miɗo soñji muuseede, e so tawi mi soñjaaki. Kono ko noon tigi mari feere. En dogi ɓeer ko waawɗen ko. En dogi men versi mbuɗɗi. Kono ko honɗum? Alaa ko mi ketaaki. Alaa ko en fof men en ketaaki. Alaa, donc, ɗo haray, min yo groupe sanguin, kala groupe sanguin mo jonnuɗon ɓe, mene meɗen hattondiri, ɓe sansanay men ka banque sanguin maɓɓe ton. Awa. Awa, jooni haray woodi ko foti en ɗo okkorgol en ƴiiƴan. Haray jooni, e si tawi woni en fotti e maɓɓe ka laptaan ton bimbi, ƴiiƴan ɗan heɓike, haray en naɓay ɓe ka groupe sanguin, e ka banque sanguin maɓɓe. Ɓe jonna en haray ƴiiƴan ɗan si holle médecin ɓen haray ay hanki ɓe lanndino nden ñande si ƴiiƴan ɗan timmi. Mi holli ɓe ƴiiƴan ɗan, en heɓi poche ɗiɗi, ɓe ni wono manki poche ɗiɗi. Donc, haray jooni ko poche ten on woni ko ɓe hatonjini. Awa. Haray problème alaa, jooni e janngo si en fotti ton. Haray muññe, muññe nani, ko muññi ɗon kon ɓuri ɗuuɗude hannde, o muññe jemma on. Alla wota huunde waɗo on haa weeta na. Alla ta gaño waawe. Alla ta gaño waawe. Ina mari feere. Ko ɗum ɗon men mari feere. Ye. Ko muññe. Tuma yiɗa, wona tuma yiɗa. Ɓe no wakkili. Ko ɓe nayo loodudunooɗo ɓe a fof ɗo ti. Ye. Sengo goɗɗo fof ko ɗum a tiwi ndi ñoli. Anndi ko ñoli ko wonnotaa ko haray miɗo jenti kono mi alaa feere. O ngayo. Alaa feere. Ila mi arɗo ɓay ngullo wakkili parfumji e ɗuma e suurayi kono e parfum tan. Tagaaɗo si maayi o surriraaka bungo. Miyo de, muññe dogude. Muññe, ñaama, muññe. Janngo mi dawa yaade si Alla muuyi, min kadi mi jooɗaaki. Wallahi. Jooɗaaki few. Mama yo robbo. Hande woni kanji ɗi balɗe 22 ila mi ari. Alhamdulillah rabbil alamina. E ɓaawo Allah, annabiiji e onon julɓe ɓe. Muññe dogude, nani? Muññe, Baba Yaba. Muññe. Accee jooni mi acca heɓon ko waalo ɗon. Janngo bimbi fotten ka laptan dogu. Allah janngo e yawtun hara to mon on ko normal. Hara ɓe programme on nde yontere ɗo fi opération mon on. Seeɗon e ndi muuse nde pon naɓi son jaaduna ne. Muhammadu Rasulullah. Yalla tawi ko sakkitoro, ay aduna ara ko ɗo mi e ko museni, jogondiiɓe, ara Allah, ara Allah, afira nayla. Eno, alhamdulillah. Kono, jannama miɗo welti. A on jaaraama albarka, mi weltanike on nani. Awa, awa, awa. Muññe dogude. Ɓe doguɓe on ka suudu, ɓe anndaa no ɓe sakkitorta aduna maɓɓe on. Anndi sonjaa ko naɓuɗen fii déplacegol oto e nder Conakry. Iyo. Alaa ko en naɓaali, kono ka sii ko muññagol, muññe. Ɓe luwata suudu, ɗi valeur ɗi hemmilen e goɗɗum. Goɗɗo adda ɗo ko ñoli bakkanam ɗo, e yilto ɓe yoɓa ɗum. Suudu o mois ɗo ko gonti makko woni, ko kanko yoɓata valeur ɗi hemmilen. Ko sandu ko woni ɗo. Waɗde yaltinno no daaki. Ɗum ɓe jaabii mo. O wi'i gasi. Gasi, kala ñeddinɗo na on ɗon tigi sakkitoray ɗon. On ɗon anndi hannde pigi ɗin e waata waɗde contrôle fof ko e muñño. Kono. Muññe menen kam miɗen waɗde ɓe, so yii yontere nde miɗo waawi voyagede laabi ɗiɗi, laabi tati Conakry. Wallahi yangi kin ɗuuɗu, wallahi yangi kin ɗuuɗu. Allah yoɓete aduna e lahara. Yo Allah yoɓu en fof meɗen. Yo Allah wallu men hara ko menen waawata ñawndugol on nani. Amiina. E weltani jooman on. Yo Allah ɓeydu baraji ɗin e barki kin fof. Jooni janngo aray si Allah muuyi en fotta e ka laptan. Waawen en ndaarde ko gasta kon si Allah muuyi. Allah tawaray to mon on woni normal. Haray waaway ɓoosto men ɗo. Ndaaren si docteur ɓe waaway haray wallitaade en nani. Awa, awa. Ko non. Ara ko ñoli ɗo ittete non. Ko ñoli, ko ɗum non woni première opération on ngoy. Ko ittugol ko ñoli kon fow, fitta ɗum ɗon fow, nettoyer, arrange ɗum ɗon fow. Ko si tawi non woni on opération ɗon ara no gasi. Après non ɓe ƴettoya non kadi guringi ɓe waɗa non, ɓe watta non ko ɗum ɗon fow. On faami? Ko première opération on woni on, ittugol on ñande ñande ɗon fop. Waɗa ko ari ko ɗum ɓennuno en. Fawɗen e Allah nani? Awa. Fawɗen e Allah. Awa, ko jooma on. Fawɗen e Allah, huunde waɗata on na? Awa. Muññe dogude, yo Allah ɓeydu aafiya on na? Amiina, amiina. Hara en tinni bimbi si Allah muuyi, muññe huunde waɗata on sinaa ko ƴuri kon ka Allah na? Ɗum ɗon. Muññe dogude bimbi si Allah muuyi na? Awa, yo Allah hawru en ko nafata. Allah ko amin ya Rabbi. Mi weltanike julɓe Allah ɓe fow. Menen kadi meɗen jokki émission ji ɗin bimbi, ñalorma, kiikiiɗe fii e wallindir nani. Awa. Barka mo. Awa. Yoni gira muññe ɗon nani ɓe doguɓe on ka suudu ɓe dogi hoore maɓɓe ɓayna fiya doga yan si Allah no muuya ma nawnaare ɗon ka na henda e nawnaare nde. Ko taw on tun a yiññinaali goɗɗo. Kono ara en fawoto e Allah nani gira. Ah, Allah o waɗaɓe, Allah o waɗaɓe. Muññe dogude, muññe jooni dankane e maɓɓe ɗon moƴƴa yandi. Bimbi si Allah muuyi en tinday ka laptan toroɗen Allah si e yeyara to on ko normal. Hara ɓeeɗa kadi respecta programme ko ɓe foti en kon fii ƴiiƴan ɗan. Donc ɗum ɗon. Allah waɗan en ɗum so. Jooni weetem jam. Waalen jam na. Awa, barka, barka. Awa. Musidɓe, onon wonɓe suivre de assistance humanitaire d'urgence, meɗen weltani on, meɗen salmini on. Fattigo woni Général Mourad Moƴƴuru. Mais ko anndintingol julɓe Allah ɓen, haray baabiraaɓe meɗen ɓen Free Yasi, tawi woni ɓee ɗoo fof respecti promesse ji maɓɓe ɗin. Haray ƴiiƴan ɗan ko ɓe lanndi en ko woni ko timmi ɗon, à moins que janngo kadi si to on kadi woni député ke panne ɓe lanto en ɓuri ɗum ɗon. Haray ko poche ɗen ƴiiƴan woni ko ɓe lanndi en. Hiɗen tañini yanta ko pellet si ɓee ɗoo respecti programme on janngo en waaway heɓugol anɗon ƴiiƴan. Ko waawen haray e soofirgol baabiraaɓe meɗen ɓen. Wontiɓe ɓen ka meɗen Conakry. Assalamu aleykum. Naalaa ton ko homɓe? Donc, si on hewti ka laptan, ɓe waawa waɗde test on, ɓe ana so waawa okkude ƴiiƴan, hein? Donc, aɗa prends le numéro 620. Awa. Jooni so hewti toon janngo, yo wayla noddude. Vas-y, rapidement, Ablaye. Faut pas dicter le numéro des gens devant. Yawa, jooni problème alaa, jooni. Jooni bimbi men nodda yon bimbi jooni si men yehi kala. Ma dawon tun yaade Donka si Allah jaɓi. To hewti Donka noddon men nani. Ɗo mi yo mi hewtude ara représentant amen ɓen Conakry hewti ka labtan ton. Awa on jaaraama. Albarka mo nani ko ɗum ɗo woni tagaaɗo, ko ɗum ɗo woni goɗɗo. Goɗɗo no wona paykun ka duuɓi kono hara mo hecci ñalɗume ɓen ka ɗuma. Parce que so tawi Allah no waɗu barki e ma, a wonata yenno, a wonata mo Allah itti barki e mum, a wona e aaden deeƴuɗo, a wona e aaden vraiment waltooɗo miskinaaɓe ɓen. Kono le contraire se passe tellement en Guinée, c'est vraiment dégueulasse quoi en fait. Donc, haray ko teddugal e moɗon on fof moɗon. E onon ɓe fotuɓe men ƴiiƴan nan fof. Haray tu peux amener les mêmes numéros sur le WhatsApp de Raji. Comme ça, le matin, elle va les appeler un à un. Kono hay so on habbaaki amen noddon bimbi si weeti are tun Donka. So yewti Donka, e noddon men, anndidon men, on hewti ka labtan. Fii yo ndaar gos tawi woni on waawa okkugol ƴiiƴan nan. Haray ko teddugal e mon nan. Groupe sanguin no mo marɗo wo menen hattonjini e mum. Mbiyan haray si en naɓii ton, ɓe ndaara groupe sanguin en, kola gon, voilà, compatible e ɓeya on waɗen ɗum noon nan. Hara miɗen weltani on. Inchallah. So en yiɗii baabiraaɓe meɗen ɓen Friya, yewtida e fii neeniraaɓe meɗen ɓen, wallina ɓen Donka. On anndi ari no mankani en mbuuɗi un montant de 13 millions, disons même de 14, c'était 15 millions qui restaient, hein. Voilà, fii haray ɓe yummiraaɓe ɗoo ɗe, en toute sincérité, danki maɓɓe kun tun par jour ko 75 000 par jour. Le lit, c'est à 75 000 par jour. Donc, mbuuɗi ɗin ɗi timmaali, haray hiɗen hattonjini e ballal moƴƴa, fii haray complétugol opération neene meɗen on. Haray non ko anndintingol musiɓɓe, alhamdulillahi, beru examen ji waɗaaɗi ɗin. Neene meɗen alaa problème cardiaque, ɓe alaa kadi problème diabète, haray hiɗen hamdinani Allahu laɗo subhanahu wa taala on. Haray kadi ɓe wanno kadi écho ji ɗin, écho on kadi ndaarugol on nde nawnaare ko ƴuufiti ɗe koyɗe fow. Haray ko nden ñande ɓe ƴeewi men faatunde, kañum ngo sakata mo naɓuɗen Conakry ñawndugol. Men dogi men natti neene meɗen ka meɗen ñasɗin. Menen meɗen anndi ko honno men yangori nden ñande menen e ɓe. Haa hannde fii e nawnaare ɓe yummiraaɓe. Kono non musiɓɓe e weltande julɓe Allah ɓen fow. Wonaa oo maa oo, hiɗen weltanii ɓe nokku kala ka ɓe wontiri. Hiɗen torii julɓe Allah ɓen kala hattonjini kala marɗo feere walliti en fii ñawndugol ɓee ɗoo, ara yo Allah okku on tigi baraaji mum. Non seulement nous avons besoin de compléter l'argent, c'est la première des choses d'ailleurs pour la maman. Deuxièmement, ɓee ɗoo no lannda poste, no, c'est-à-dire poste 10 ƴiiƴan. Donc fii poste 10 yo timmu, il faut 20 donateurs. Je sais pas si vous comprenez. 20 donateurs. Ɓee ɗoo docteur ɓe innunoo wondema si tawi woni men waawi heɓude donateur ɓe ɓen, hay nde yontere wonde fuɗɗaande ɗoo, ɓe waaway opérugol neeniraaɓe meɗen ɓen. Donc haray ko ɗum woni men naɓude Conakry. E miɗen weltanii on, si on heɓii feere okkugol men ƴiiƴan, nous en avons vraiment besoin. Mais onon tigi on yi'i ka émission mi ronki, parce que les erreurs. Donc, je suis obligée de clôturer l'émission. On va se reposer jusqu'au petit matin. Arrivé à Conakry, on va continuer à faire le live pour compléter l'argent qui nous reste pour le traitement de la maman. En plus de ça, j'invite les partenaires de confiance de nous aider. Wonti ɓe telen saare e nandi e mum, ñasɗin men hattonjini poste 10 ƴiiƴan. On poste 10 ƴiiƴan, il nous faut 20 donateurs. Je dis bien 20, 20 donateurs. C'est que an tata ko mi jiɓi anndude e nder Lagine. Wona ɓe neeniraaɓe meɗen ɗo. Et je veux vous dire une chose. Aujourd'hui sur TikTok, j'ai vu une vidéo. On vidéo ɗon no waɗi neeniraaɓe meɗen ɓen, no waɗi numéro mum on. Mi noddi numéro on tawi ko numéro jeune jo. Mi ni, monsieur, pourquoi vous avez fait une vidéo, vous avez affiché votre numéro? J'ai échangé avec lui. Mi inni ɓe, neeniraaɓe meɗen ɓen ƴettaama, min naɓi ɓe ñawndugol. Ko yo min wallidir kala pibliyoowo, ko yo waɗu numéro ONG on. Sinon ɗum, ça va être compliqué. Mais néanmoins, quand on arrive demain, inchallah, ñasɗin, mi waaway tiitugol e neene meɗen de plus. Mais d'ici là, je vous apprends que la maman que vous voyez en image, elle doit suivre deux interventions, voire même trois ou quatre. Mais la première, il nous faut collecter de l'argent, plus d'un montant de 50 millions. Jooni meɗen hattonjini fii complétugol mbuuɗi ɗin. Kala suivuɗo émission jemma ɗo, fala ittude zakka maa ɗum ko nandi e muɗum, hara miɗen tori on ballal. Vous comprenez? Pour la maman que vous voyez en image, menen meɗen andi sonja ko men naɓi. Menen meɗen andi sonja mo men naɓi fii naɓugol nden ñande ɓe yummiraaɓe ɗo waɗugol examen ji ɗin. Meɗen andi sonja ko men naɓi. Men naɓi ɓe, men anda combien de truc, honno ka examen ji ɗi watte ɗon. Malheureusement, tawi ɓe waawata naatugol. Ɓe heƴata ka baafal. C'est que, men sonji, nden ñande tun ambulance, yana ɓuran ka jooni men yoɓi mo. Nous avons payé 500 000. Ambulance on ko 500 000 men yoɓi mo, sans compter les prix des examens. Wi ko on ɓe on jaaraama. Donc, musiɓɓe, nden ñande ambulance on tun ko 500 000 men yoɓi mo. Min numa men yehi ko men yewta yummiraaɓe naata. Ko ɓay men yehi Sino-Guinée, ko ɓen ɗon waawi yaltingol, c'est-à-dire appareil on quoi. Watta kon examen ji ɗin. Fii problème cardiaque kon. Ɓe jippini machine on ley, ɓe waawi waɗangol yummiraaɓe examen maɓɓe. Tawi yummiraaɓe heƴata ka baafal. Ɓee ɗoo kala ko ɓe déplacé ɓe yaha waɗgol examen. Ko wallahi billahi ko toute la journée. Et avec beaucoup de difficultés, je vous dis. Hara yimɓe no ƴeewa men. Woɓɓe no bakitoo filma. Woɓɓe no bakitoo ƴeewa. Ko julɓe Allah ɓen tun wata arde tambitoo men. Walla men, men puusa ɓe. Ɓe ƴeewa ka ambulance. Ko Allah tun andi sonja ko men woni e naɓude fii ɓe e nawnuɓe, kono meɗen tori ballal. Menen non meɗen andi ko Allah no waɗi barki e amen. Et puis, ce que je ne comprends pas sur les gens, c'est que, ko fii honɗun vous êtes là à dire, arrêtez de soigner des gens. Comment on peut arrêter de soigner cette maman? C'est compliqué, hein. On va vous laisser parce que moi, je suis très fatiguée. Je vous laisse la vidéo, visionnez la vidéo, prenez bien soin de vous, mes amours.